فایەق فەتحوڵڵا، ئی کوڕەنە پەنەش ماچا فایەقە زۆڵ، کناچێ 14 ساڵێ هورگێرۆ. کۆمەڵگاو شەهریاری نەڕفنۆش پەی دەهۆکی، مەگێرە تارشا نیەنێ، بەزم و قەلەقەلێ. دیسان چاگەیچ بەر مشا، ئاخرۆ بەرۆ یانۆ چەم و لالۆیش منیۆ و شەڕە وێش ڕەمۆ تا سوڵحە کریۆ. فایەقە زۆڵ چی بەینەنە ملۆ پەی سەرتاشخانەی، چاگە شەرافەتێ وینۆ، ئانە ئانە چێرۆ گرد عەلمینێ. بە چەمی یەکترینی یاونانە ئی چێوە وە جە شمارە مۆبایلوو یەکتری هەرا نەبیەن. مسیج کیانۆ، سۆتەنا پەی تۆ، وڵکێم پڕچیێنێ، کورە خۆ پاڵەکێم چێرۆ دڕیێنێ. فایەقە زۆڵیچ خۆ نەلان داواش. خانمەیچ کەسوکارەکەش بە فیفی نیانەرە تا ملۆش چەنی. دەی واتشا فایەق چی پێسە کەرد؟ ماچۆ شەرافەتە فرە وەشێ وەشەنە. یەواشێ قۆم و قیلەو خاتوونێ بە تەوەرداسی ملا پەی یانۆ چەم و لالۆش. کوڕێ چەم و لالۆ فایەقی، فایەقە زۆڵی، چاگە مەجبوورێ با ما